Halo, selamat datang ma gengs ma boy, iya kan? Standar sekali ini. Oh, standar deh. Ngana rupanya, nah, di akhir tahun torang mesti lebih kalem. Oh, mesti lebih kalem ya? Iyo, ini nimbole terlalu, itu kasih baju sedikit tuh. Kalem, kalem, kalem. Eh, mar ini by the way, ini cuma minuman bersoda yang manis. Asik. Tidak ada yang keras-keras ya. Ringan kok. Apa? Cuma pakai di ringan-ringan. Ringan-ringan, ya. Baik tomar kok, pakai keras-keras. Welcome back ulang deng kita ya. Dan di video kali ini seperti biasa kita deng moderator yang di video pertama dikecam. Asik. Video kedua sudah mulai menurun, ya kan? Asik. Dan video ketiga ini saya tidak tahu apakah dia akan naik kembali. Tapi sebelumnya kita mesti, biasa kalau champion, nah, Bu, mesti goyang-goyang sedikit, goyang. Oh, ngana salah, ngana pe cara pegang gelas salah. Oh, salah. Iya, gimana? Salah. Mesti Gimana? Oh, istri tengah lagi. Iya, oh, benar sekali. Gini. Aduh, ngana cuma biasa makan di pinggir jalan. Kayak malu nih. Jangan sekitar kamu. Jangan sekitar kamu. Orang miskin no, memang. Miskin kan. Mau pakai wagyu steak, ini boleh. Steak nih, cuma biasa nasi goreng. Nasi goreng. Depe nama makanan masih kue tiaw, mar pinggir jalan. Jadi di video kali ini, ma gengs ma boy, kita cuma rekap kita pe channel ini selama 1 tahun. Apa saja yang terjadi selama 1 tahun ini? Seperti biasa, kita kalau kita mau ingat awal tahun kita awali dengan video review meme di pinggir pante. Ya, kalau itu nggak salah di Likupang. Ya seperti biasa, no. Yang lokal-lokal jo, karena, Bu, nyanda mampu tuh. Jadi di sini ada moderator di sini. Seperti biasa, moderator akan menanyakan pertanyaan yang akan menutup tahun ini dengan ceria menurut kita, ya toh. Kita langsung taruh di ceria. Kita belum tahu ini. Karena channel ini selalu menghasilkan keceriaan karena channel ini tidak pernah menjual kesedihan. Asik. Untuk apa menjual kesedihan jika keceriaan bisa kita jual? Asik. Ngana tambah manis ngana memang. Yo, no salah-salah no. Konten ini agak sedikit tertunda karena moderator nakal ya. Moderator nakal dan harus berurusan dengan ya begitulah melalang buana ya. Moderator ini juga tidak bisa digosok sedikit ya. Aduh, kalian yang membuli dia coba berhadapan langsung ya. Tapi tidak, tidak, tidak. Dia orangnya baik hati dan tidak sombong. Moderator aman? Aman. Aman. Oke, dan langsung saja torang mulai. Apa ini moderator mau bawa apa torang ka mana? Ini kita nintau depe apa. Selanjutnya dan setelahnya kita serahkan kepada moderator. Anjing, boleh begitu. Ngana mulai nih gelas kaca mau barara sebentar. Ngana biasa di orang kawin ya? Yoi. Keluarga langsung kasih jo pa MC. Kasih jo pa MC. Gimana? MCB. Ini untuk mengingatkan kembali ya, ne? Oh, ngana mau gali ulang? Iya, mau gali ulang. Oh. Bagaimana? Nah, channel ini tanggal berapa ngana beking? Beking. Tapi channel ini akunnya dibuat tahun 2013, tapi kita so lupa depe tanggal dan bulan. Tapi beking video pertama tanggal 2 Januari 2018. Ih, lama kang 2013? Bikin akun. Bikin akun cuma for mo babauni, babauni YouTube. Oh. Nah, pas bikin depe channel betul, kong isi depe video pertama 2 Januari 2018. 2018. Jadi semua hampir 2 tahun ya. 2 tahun. Semua ini 2020. 2020. Banyak dengar nih Firman Piris Kotane. Ih, sumpah. Abis bikin video ke sebelah. Awal ngana bikin video, tujuannya apa? Awal bikin video, iya, cuma karena kita terinspirasi kepada Casey Neistat. Oh, Casey Neistat. Iya. Kita babauni, babauni, babauni waktu itu sih so dari 2014, Bu. 2014 kita babauni pa dia, pada waktu itu kita cilaka, Bu. Oh, cilaka. Cilaka ya? 2 minggu makan bubur tapis. Oh, anak hobi motor, toh. Oh. Cilaka sama nih Hellboy, men. Setengah muka. Oh. Cilaka. Ngana hobi motor nih, men? Pada waktu itu kita nintau biking apa, 2 minggu, don't know what to do. Waktu itu kita inga Sam Smith pe album kaluar. Oh. Kong kita langsung beli di iTunes. Nah, kong abis itu kita nintau biking apa. Kita body-body gitu. Body YouTube. Kong kita dapa lia pa Casey Neistat. Casey. Kayaknya asik juga bikin video. Bukan karena asik banyak penggemar. Asik bikin videonya. Penggemar kok cuma bonus. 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 Style lang, kasih motivasi sedikit lang tuh. Ih, babi, nyanda ada for doi. Torang kaluar dari pertanyaan itu dulu, eh. Slow, slow, santai kwa. Bahaya, bahaya. Begini kalau residivis begini. Selama ngana bertunangan, ada berapa ngana pe mantan? Tiga. Tiga. Tiga tuh ampe, nintau tuh satu kalau tuh mau anggap. Kasar. Belum tentu tuh satu mau anggap. Iya, belum tentu no tuh satu kwa mo anggap. Oh, ngana. Baru tiga, eh? Pakai pariakannya deh. Tunggu, ngana yang mulai tentukan, kita yang tentukan. Iya, bro. Kita kan bapikir le to. Ah, iya, iya, iya. Kayaknya ya cuma karena faktor kasiang, pake jo. Oh, ngana pake? Kadang-kadang rasa kasiang deng sayang itu beda tipis. Asik. Kasiang. Dorang Kasar, kasar. Dorang suka, dorang suka kok torang mo badekat pa dorang itu, dorang pikir karena sayang. Nyanda. Oh. Lain kali karena kasiang. Kasiang, eh? Kasiang, Bu. Memang. Ada tuh orang begitu, kan? Kita dong. Kita dong. Dapat keluar, eh. Mar, Bu, depe pertanyaan bukan itu. Apa? Depe pertanyaan, siapa yang paling berkesan? Mantan? Iyo. Tidak ada. Dari tiga itu. Nyanda, eh? Tidak ada. Kan setiap orang beda prinsip for mantan. Tuh, for mantan kita harus menjalin hubungan baik, apa segala macam. Kita sih tidak pernah menjalin hubungan baik dengan mantan. Iya. Kita, entah kiapa. Ya sudah, kalau so lewat, lewat, jangan hadir ulang. Oh. Soalnya kalau ngana mo hadir ulang, itu memicu untuk balikan lagi, Bu. Oh. Kita orang gagal juga sih. Iya, kita orang yang tidak mau merajut kembali. Ini mau kita. Sama dengan di pertanyaan sulit yang video yang kedua itu. Ngana nimau ulang di jalan so pernah lewat, kan? Iya, jalan so pernah lewat, so pasti yuk, torang so hafal depe lubang, segala macam, bikin apa? Bikin apa mau balik? Oh. Ngana guna, jadi masih konsisten dengan tu jawaban itu, ya? Pasti. Kalau ngana tanya ulang siapa yang paling berkesan, berarti ngana mau jebak begitu. Oh. Iya tuh. Mana tahu, eh? Jadi tidak ada. Tidak ada. Tidak ada. Ngana mau apa begitu? Dari sekian banyak ngana video, no? Video mana yang paling ngana suka? Waktu di Bandung. Ih, memang sadis. Ngana, oh, ngana di Bandung, eh? Memang bukan main dengan ini. Ih, ngana lo di Instagram beda sekali. Di sini kok ngana beda, eh? Memang. Beda bagaimana? Sadis. Beda bagaimana? Di Instagram dong ngana upload dengan popi-popi, di YouTube ngana deng anjing-anjing. Ih, ngana apa, ngana pe isi pikiran apa sebenarnya? Kita bingung, betul. Ngana, ih. Paling berkesan di Bandung. Oh, lebih berkesan di Bandung, ya? Bandung. Karena di Bandung itu walaupun depe views cuma paling 30K, 30.000 paling, mar kita nikmati. Oh, ngana nikmati. Kita nikmati, Bu, depe perjalanan ke sana, to. Mengitari pegunungan, to. Standar kok, kalau cuma bilang perjalanan. Ada tujuan lain ngana di Bandung. Ngana mau gali lebih dulu. Ngana mau gali lebih dulu. Ngana pilih mana, eh? Ngana yang dapa riki bahugel, atau ngana dapa riki maitua yang bahugel? Oh, kita yang diciduk atau dia yang diciduk? Yaps. Kalau kita lebih pilih dia yang kita ciduk. Oh, ngana siap kembali di manangis? Manangis, manangis kita. Eh, ngana siap, eh? Iyo. Ih. Karena kita di posisi korban, bukan kita yang salah, ya toh. Kita lebih pilih kita yang ciduk. Yang penting kita so tahu, toh? Ngana lebih pilih ciduk pa dia, eh? Ciduk. Karena bikin apa kita mau, kalau kita yang diciduk berarti kita so melakukan kesalahan. Ih, ngana. Tadi mau. Ngana memang suci sekali ngana pe hidup ini. Wah. Sungguh mati. Eh, intinya, memang jangan percaya sama dia. Buta, buta, buta. Iya, ada, Bu. Begini, Bu. Bukan begitu, Bu. Ngana mesti itu. Aduh, Tuhan. Aduh. Karena kita nyanda pernah bermain nakal, Bu. Oh. Nyanda pernah. Iyo, ngana pikir seharian ngana kok cuma di kamar. Iyo, cuma di kamar terus. Jarang kaluar. Iyo. Baku telpon. Iyo, abis itu beli minuman pangan, eh? Rokok apa, kan? Abis itu beli minuman. Iyo, betul. Ngana kok di rumah, cuma di rumah. Jarang bajalang. Jarang bajalang memang. Telepon. Dan memang Dan memang kenyataan itu yang terjadi sih. Mari dia pertanyaan dulu. Yang ada baku telepon ini siapa, Suko? Yang kita jaga betul, ngan, baku telepon. Ngana pe followers ini banyak sekali, kan? Oh, yang jaga baku telepon kita ya siapa? Siapa kalau buka tapi main itu sendiri. Aduh, aduh, gimana? Dia so pasang muka munafik, no? Betul, dia percaya. Kita belum tua. Ngana pe followers banyak. Kita so kepo ngana pe followers. Banyak sekali tu perempuan. Oh, moderator so kepo. Yes. Kakak-kakak yang belum. Eh, kagak sekali. Nggak mungkin kalau nggak ada yang DM. Betul, semua. Kita memang nggak percaya sama dia. Betul, kita nggak percaya. Dia nggak mungkin. Dia cuma apa? Ya nggak mungkin. Eh, nyanda, nyanda. Karena itu semua kan kembali lagi ke diri masing-masing. Kalau torang memang blok semua, bukan blok depe apa, nyanda. Maksudnya, kalau torang memang jaga tong pe hati bae-bae, betul-betul, apapun yang mau berdekat pa torang, nyanda akan pernah mau tembus. Nyanda akan pernah, Bu. Ngana konsisten. Kalau orang mau lihat kita pe video, kita ini mungkin laki-laki fuckboy gitu. Fuckboy. Atau Pamu make. pamu make apa segala macam. Tapi kalau ngoni mau lebih personal, jangan cuma nilai dari video. Iya, betul. Iya, betul. Karena kita di video, walaupun kita sedih, kita mesti ceria-ceria. Karena penonton nyanda peduli torang mau sedih atau apa. Kita mau, opo pasti kasih tahu pa kita. Asik deh. Iyo. Oh. Itu depe nama bukan settingan tapi profesionalitas. Asik deh. Bajingan ngana pe logika ini. Terus coba putar, mar ngana lebih putar. Iya, benar, benar. Putar lapangan. Apa dang? Moderator so emosi. Emosi. Kasih badiri sendiri atau orang lain yang kasih badiri? Ih, apa? Ih, pertanyaan lo, tadi tahu pengadaan jawab. Kita cuma lihat sama diri lu. Aduh, berat. Ya semua orang mesti mau ke sana, Bu. Oh, ya sama mesti ke yang sana. Semua mesti buka sana. Badiri sendiri. Sapu kan musti se badiri. Kan kalau orang basapu otomatis musti badiri. Iya tuh. Sedangkan kalau angin badiri. Kalau angin badiri, kalau lidah. Hei. Iyo, stengah mati. Lebe bae orang lain jo se badiri. Oh, orang lain kasih badiri. Sedangkan torang tidor-tidor dia badiri sendiri. Wah, nggak mungkin. Badiri sendiri, Bu. Jadi ngana pilih? Orang lain jo se badiri. Orang, ih, lain. Kepala pihak apa kita begitu? Orang lain yang kasih badiri. Iya, orang lain jo se badiri. Lia maitua yang so gode, bisae atau lia mantan yang so lebe pasung deng banya doi? Lia maitua yang so gode deng bisae. Biar bagimana dia ta pe maitua. Tuh yang lain kalau dia so cantik apa segala macam, so kurang mantan ke sana. Aduh, nda ada. Aduh. Tadi mau tuh begitu. Aduh. Tuh Des. Des, iyo kan, Des. Ini manis sekali dong. Nggak mau cari pembelaan dong pa Des. Des, Des tidak begini. Apa urusan? Des, Des tidak begini juga tuh Des di sebelumnya. Des tidak ada kamu itu. Nah, nah, nah. Ya, tetap maitua. Tetap maitua ya. Maitua. Aduh. Karena torang dapat torang pe maitua dari gaga dulu tuh segala macam. Cuma kalau dia so bisae dengan terpaksa, ya biar bagaimana tuh no kang, musti torang terima. Oh. Mana tidak terima? Pencitraan sekali kan. Lima ini pertanyaan. Cari. Cewek terakhir yang baku chat dengan siapa? Gita. Nyanda mungkin. Ih. Jangan, kita mau lawan. Yang pegang ta pe HP. Yang pegang ta pe. Iya, percaya dong. Yang pegang ta pe HP kita tahu mana? Nyanda mungkin. Dia tentukan loh kita yang chatting ini siapa. Kamu bukan aib di sini. Yang chatting terakhir tempat Jadi maitua ya. Ta pe maitua. Kita pe maitua kita pin loh. Di pe WA pin dang, Des. Apa? Pin. Pin kan? Ya, nah maksudnya pin berarti dia langsung jadi paling atas. Biar dia nyanda apa, biar nyanda chatting-chatting, walaupun ada yang chatting-chatting lain, tetap dia paling di atas. Sabar, tapi moderator minum dulu. Oh iya, mau. So aus ini, baru ya. Moderator kwa banyak kemauan to. Moderator datang tadi minta cap. Yang lain moderator. Emang itu kebutuhan, Ca. Oh, kebutuhan ya, Bu? Mempertahankan atau dipertahankan? Mempertahankan atau dipertahankan? Mempertahankan lah. Apa? Mempertahankan. Mempertahankan. Torang nimbole egois kalau bilang torang musti dipertahankan. Torang musti dengan torang pe diri sandiri, torang musti mempertahankan. Kalau dia juga sayang pa torang, berarti dorang lagi mau mempertahankan pa torang, to. Itu bagimana, Des? Buang bola terus. Ngana lebih pilih Ngana kira sadap? Cena sandiri, pendo. Cari pembenaran sandiri. Cari jawaban sandiri. Kalau orang tiga orang sadap, butuh ngana, iya. Bagus. Kita mau cari pa sapa? Nda ada. Lebih bae mempertahankan. Jangan egois lah. Iya. Jangan egois, kong ngana kita harus dipertahankan. Nimbole ngana begitu. Egois. Maksudnya ngana mempertahankan tanpa ada alasan. Iya, tanpa ada alasan. Sama dengan tadi kita bilang, kalau misalnya ngana pilih dapa riki bahugel atau maitua yang riki ngana bahugel. Lebih baik kita dapa riki, toh? Nah, Iya, no. tapi tetap ngana mempertahankan. Mempertahankan. Kalau kita so mo mempertahankan kong dapa riki. Nah, Oh, lepas. Lepas, jangan mukul-mukul itu, aku. So dapa riki kong ngana masih ada? Iya, toh, suara kemana? Kita cuma ngana. Iya. Pertanyaan selanjutnya. Ih, halus sekali ngana pe pertanyaan selanjutnya. Ih, lebih sadap mana, Bu? Ngana, no? Babi. Oh, bukan. Lebih sadap mana? Kasih ajar bagoyang atau kasih ajar manyanyi? Manyanyi jo. Karaoke. Karaoke, iya, toh? Kita kan suka karaoke, Bu. Oh, ih, ngana suka ya? ku coba bertahan Aduh, Pak. mendampingi dirimu. Ih, oh. Eh, karaoke. Jadi? Lebih bagus kalau pakai stand mic ya. Oh, pakai stand mic. Iya. Pakai stand mic. Siapa, Rista? Nggak tertawa. Kalau pakai stand mic kan depe tangan di belakang. Lu bikin bagaimana lu tuh mic dang? Pakai mau manyanyi, no. Oh. Oh. Karaoke. Mic sudah jauh. Ini pertanyaan terakhir, Bu. Terakhir, ya? Iya. Mato, sebelum pertanyaan terakhir, baru kita mau tanya balik pa moderator. Mau tanya apa? Kasus apa so baru-baru? Begitu, itu kan? Begitu jo. Ya, sudah. Begitu jo ta pe video untuk tanggal 31 Desember 2019. Selamat menyongsong tahun baru. Dan saya bersama keluarga besar YouTuber satu, sapa e? YouTuber sapa yang torang bikin keluarga, Des? So abis ini si moderator pe minuman. Oh iya, moderator pe minuman tuh mau tambah, eh.